लोग बात करे कि भलाई को जमानो है कोनी, भलाई को जमानो क्यों नी है? हूँ थाने बताऊँ भलाई को जमानो। मैं आपणे खेत रे खुद के में रस्तो दीनो है मिनखां ने, देख लो। नहर के कनाऊं दीनो है, आ नहर है, ईं नहर कनाऊं ढाण्यां है तो जस्ट 100-150 तक घर है मिनखां का। बाने आवण जावण वास्ते मैं खुलो रस्तो दीनो। मिनख बात करे कि इंसानियत कोना, इंसानियत ही तो रस्तो दीनो है, वही मैं कीकर दीनो है, देखो थे। कम से कम 1.5-2 बीघा जमीन मिटाई है, लोगां ने आवण जावण की बहुत सुविधा की हुई है। आज के जमाने में भाई भाई है, खेत के मांय लैण ले जाणी सारू कोनी लेण दे तो मिनख होठ ठोके। भलाई को जमानो कम रह्यो है। तो सभी भाइयों बहनों ने वही कहणो चाहूँ कि रस्ते की कमी हुए तो रस्तो दो। कोई बापड़े लैण ले जाय तो लेण दो, कोई भी की हो कदी आडी मत दो, तो भगवान आपणो भलो जरूर करेला। तो वीडियो पूरो देखणो, हूँ थाने हैंगी बताऊंला, ठीक है। रस्ते की में जमी कित्ती मिटे, ओनली फॉर 8 हळ। कित्ती मिटे? 8 हळ जमी मिटे। बीघे में आपां दे देता तो आपणो कित्तो फर्क पड़े? की फर्क पड़ी का? एक बोरी धान कम होई का हलो? एक बोरी तो आपणे में बल्कि कया पड़ी तो ही ठोक दी, तो ही को रेवण दे। तो मैं वही कहणो चाहूँ सभी भाइयां बहनां ने कि रस्ते री जरूरत है, रस्तो दो। रस्ते बिना आजकाल सब कुछ नहीं है। सरकार हमें योजना चला रही है, तो आपां नहीं देवां तो माटी आई में घुसो दे, तो पहला ही दूसरो हवड़ है, तो हमने इंसानियत रहती है। ठीक है नी? मैं रस्तो दियो नी, मने जरूर आदमी पालियो। कि रस्तो क्यों दे, कि जमी क्यों मिटावे, कि थाने के न्याल करी ना। ऊपर वालो देखे, न्याल करो चाहे मत करो, न्याल रो कोई मतलब नहीं। न्याल कुण होयो, कुण नहीं होयो। होयो तो रस्तो दियो, कित्तो फायदो होयो बे तकला, कित्तो कुण मान्यो है। एहसान मान्यो वास्तव में के फलाणा आदमी आपां ने रस्तो दीनो है। कित्तो मिट्यो थाने बताऊँ, देखो। देखो, 8 हळ के पांग मिटी है, खाली एक आणो जाणो सीलो दीनो है। हमें सरकार की योजना होवे तो मुरड़ो नाख दे, रोड बण जाय तो बहुत ही बढ़िया रहे। वो तो कोई एड़ा इंसान होए तो बहुत जरूरी है, एड़ो इंसान होणो थोड़ो काफी टाइम लागे, क्योंकि हमें जमानो थोड़ो बदल गयो है। भाई भाई ने खेत में को बेवण देनी, रस्तो है, कई जगह है, हूँ थाने बताऊँ। तो सभी भाई बहनां ने वही कहणो चाहूँ कि हमने रस्ते हारू कदी अड़ी नहीं करणी। जे कोई रस्ते हारू अड़ी करे तो सरकार ने को, अधिकारियों ने को, थाने रस्तो जरूर मिलेला। थारो न्याय को हक थाने जरूर मिलेला। मैं ओ रस्तो दीनो है तो इन तक ढाणियां 100-150। बापड़ा रोज आवे, जे तकलीफ पड़े तो रस्तो बापड़ां ने देणो पड़े। हाँ तो घणो ही पालियो, हजारों आदमियों पालियो कि रस्तो मत दे तूं, के बे इयूं कर, की नहीं करी, करी। तो ऊपर वालो भगवान है, देखे है नवा, आपां तो आपणी देखी कमी ही बा पूरी कर ली। ठीक है, वीडियो पसंद आयो है तो लाइक करियो, शेयर करियो, कमेंट करियो। बहुत बहुत धन्यवाद।